Hai guys. Tunggu kami di channel Komedi Bima Official. Mau tahu apa judulnya? Apa? La Hamle labo Ina Cempe. Jangan lupa like, komen, subscribe, kemudian share. Wi, wi, wi. Alah, wi, wi. Samporo, Pak. Wi, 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 wi. Bang. Ngalo tabe Honda, dampu samleke. Karena baru di salon dia, di Ina Indah tuh, pata mada. Cea wali nde. Iyo. Ne angi pala doma. Tantu-tantu salon lain si ndo ka. Salon lain. Marani samporo pina re, ide samanir lagi dine re. Nggomi ke ne'e di nahu. Oke. Ina, ina, ina. Da wa'u ja ba ngoa. Mama. Wara-wara mama, ou kai mama sabua. Au si karabin antus. Au. Oke, oke ke mama. Siapa, mama papa. Da maja kani kam na karopa rongge cumpu pede. Salon lain si ando ka? Salon lain ni. Au doho di salon ka? Kakala honggo, karaso kai kutek doho ede, mboto ese tumba kawarna-warni. Loa kawarna-warni kai. De loa na. Ih, manicure, pedicure ku ngaran ede. Telepon si Cea ma ka, ngoa mama nahu ne'e lao di salon ni, ngoa kandede. Telepon akire. Iyo ni. Ne'e lao kai ojek atau lao kai Honda ndai? Ede. Hade aun. Sadoho mandede re. Andon sabua cean si. Awal pa nggomi. Biasa kita. Iyo. Iyo, ngara uma ina doho. De, napa ma lao raka e? Kai mara napa ma lao raka lalo na? Hongkong pa naru e. Ngoa pu, mama nahu ra ma ne'e. Ina nahu ra kutek doho. Ne'e kutek rima. Ina, ina. Mama rau si de. Ma ne'e kutek rima. Lain mama nggomi, mama nahu wali. Nggomi ou kai bunda. Ih, kaja ei ade ou ka bunda ro ayah. Iya, bara ni. Iya lah, sa Au nggahin ede cara nuntu kapule-pule lawan tu de, au nggahin. Dadah, sayang. Dong kono cu umpu to'o ta bate do mene kandoci karawo e. Iya. Nyo, nyo, nyo. Iya. Ciro pap deni, da loa mu baca ku mbe'e ando aka ra wali, ando aka ra ke saran piko rap ka. Mai, tapi napa ini? Cepe ja baju ku mere, mai. Cepe baju. Kita ganti baju. Kita masuk salon nih. Ayo. Iyo, lao cepe baju nggomi de. Ngaran cepe baju rau. Lao tolu ku anae. Kanari-nari japu ni. Lae. Terus ada. Ya, tapi. Wuh, wati nyambung walin ake. Lao di Indra ke ni. Ede ta. Soro kai nde ka bade nuku ba'u kai re. Iya, jelas suara udah. Iya. Poda si wara salon de wara ni, ndake mada ne'e lao boru, ne'e lao karimba. Poda si wara salon Cea ma ka. Poda ni. Mada ne'e lao boru, ne'e lao karimba, ne'e lao kagaga pahu. Saru taka ku taho inae, semangi. Taho poda, taho poda Indra. Taho ipi. Kune. Kanari-nari japu ni rai ra lae. Ando na ma rai ipi si. Nahu ne'e pasang. Yo, pun cai dai ga ina re, ala. Nggahi si nahu senser ndai ke senser de, nggomi re monoton si. Wunga ngoa ma nahu, nahu ne'e pasang bulu mata. Au wali ede de, loa dipasang ede. Lain e, senser fica, nahu ma ra gande nggomi, wa'a babu dekam na ure. Kanari-nari ja, alae. Alae, te bunda ku loa ke pasang bulu mata perina, alae, te. Kira kanari ja. Au rompa. Tabai bona na Cea ma aka. Ake ja ku di eda kai nggahi ta ba ake. Nari-nari te pun cai na, alae. Iyo ra. Nahu ku rai bune La Rossi pede wa ja. Aina, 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 made mabu pede. Kira kami eda ridho, wa. Ake eda pa wa'u ridho. Ne'e ku eda pana pahu na, inae. Akire. Op, op, op. Op, ina, op, ina, op, ina, op, ina. Nah. Ire. Alae. Alae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ede si andou cerita nggomi. Iya, mau kabar. Maci kan? Ini. Maci kan? Sama labo hanu si. Jengkol. Sama labo kapinta tamati. Kalau dia. Dalam hati. Langsung pipi. Sisi eda nahu. Sisi eda nahu ke langsung pipi. Ini punya sini loh, masih pakai busi. Yang bata taga. Iya lah, Bunda. Bunda, oke, Bunda. Nami dua ke, Bunda labo Ayah. Cou ku ma Bunda? Sia. Nggomi de. Haya. Ire. Lelu, ire. Bau yang kepala, ire. Hah. Iya. Semangat, sayang. Iya, sayang, iya. Riana-m ke? Iya, riana. Cou si ngaran? Indah Mira Santika. Tiwara ilo kim si. Setuju. Wa'u ntu'u satuju. Bau si? Irae, wa'u pece-pece kandede re rona tu. Kampo ta'i. La, ne kampo de tiba de romo. Ini timbi ake tuta karo. Iya, karo. Kandede nggomi ni. Ini saya. Asli moso kalau Bunda mpe. Bener sih itu. Sama labo film co ini ribu sabua ini. Belum dah ya. Enggak ada mandahi tadi ni. Terima kasih. Alhamdulillah rezeki saya. Nah, Ayah ke? Baru, Ayah. Baru dong, masa lebih baru. Silakan masuk. Oke, Abang. Ede, ngena wa'u, ede. Ede, ede, silakan. Re, nama ari e, mangga ki monca. Anu, mai kapenta si ni, ku ncara kai itu. Irae. Mati itu. Harus ede Bunda re. Hah? Mama, kota tu. Ke mama aka, ederu do, Bre. Cou ngara nggomi? Indah. Hah? Indah. La Indah si ngara. Iya, La Indah. Tapi Indah kalau pau-pau de. Ikan ini lebih. Sabune tani, Mama? Iya, sato'i tani ma ndanga 30 kilo, Pak. Siap, udah gue. Udah cek lu. Iya, cek. To'i ni kalau aku mah. Setuju, na? Ede, iya, bau ngantu satuju pe ya? Untuk harus, Sayang. Iya, Bang. Au si, sampuru kai di kece ka. Di au kai? Di kece ka. Iya, ke Hong Kong. Wah, iya, itu, Sayang. Lai. Bune papi, Lin? Iya de, kanari-ku japa. Ya. Ain bani ya. Alae! Kanari japa ni, Bunda, alae! Ma mante japa ya re ni. Ya. Me sala ake cair, Sayang, ndi pahu. Mbei jatah peas ngadi de. Iya, Pak. Iya dong, Bunda. Iya, pasti mbei dong peas ngadi. Naru saru uhun si. Walana hari ya, padahal sarumbu wati wara na ake re. Ede, loa japu di ma ndadi rido nahu ni. Pala nahu ti ca'uku dou ma na'e nconggo. Ti ca'uku dou ma anu si, dou ndanga da kani jilbab doho. Dou nggi'i tiko si kopana de, salo de setini ku kanina ede. Ne'e si ka riana nahu de, aina kani kandede sa. Bisa. Rapi sama. Kamapu-mapu eli ta'u lo nahu de, helana pede de nuntu kalai. Ede ka sia re, anu kai re. Aya ke pentingkan kita beriana rau. Sama ring. Ka da taho hara babau. Ini bocah kamaja tu tanam jantung. Mai ta lao dula. Nahu arie, nahu arie, ma kalembo ade, ma wa'ura wara eda, ma wa'ura wara tio. Loa rawa ya, kero? Hah? Mai da, Ayah. Ya. Domina. Nah, aina kica ya, Bunda, aina kica. Seakan-akan irae, irae ni. Alae, pili tekeku. Alae, rahina ma lela ni, Sayang e. Wati, Ayah e. Cinta di Ayah Bunda re? Cinta ni. Ain cinta cowa, Bunda e. Wati, Ayah e. Ca'u riana ma wari. Ca'u riana. Nah, ndo anu si ari re. Pasal ilu ne beta be ro? Beta ni. Beta, Ayah. Irae. Di rompa jar pahu re tu.